Lé atɛta lé, lé atɛla mɔ ko dɔ ha ko, dɔ ɔkɔ kwa kɛ va Yesu Kristo gɛ sa, lé aba lɔ tɔ lé ta sɔ shi akɔ, dɔ ɔplɛ wɛ lé mugana na mari. Dɔ dɔ ta na akɔ, lé sa ba bɛ bi la asɔ. Gaba da la kɔlɔ tusanya alo. Da sewe da ba da kɔlɔ we a. Da te ba we su da te a na. Da le se ni de ni. Gɛ sir dɔ tɔnu dɔ gɛ wɛ dɔ gɛ tɔ wɛ sumɔ kɔ dɔ sɛ nɔ wɛ lɛ ba yɔ lɛ. Afɛ ba lɛ a. Super. Hene a sɛ si na wa mɔ dɔ wɛ kɛ dɔ. Hala dɔ Yesu de na de da kɔsi. ko o le a da o da sa si da ko da ni a da o ko sa su da ba sa shi de re do da ta na do ple a da de da da na ko a da de sɛ ta da ta nu a tu a lo lɔ. Amen.